Shé:kon. Shé:kon. Karahkwahá:wi iónkiats. Oh nahò:ten iesá:iats? Karonhiawá:ke iónkiats. Wáhi, konienté:ri. Takienté:ri ken? Hen. Oh nahò:ten ronwá:iats ne thí:ken rón:kwe? Tá:wit ronwá:iats ne kí:ken rón:kwe. Wári iontátiats ne kí:ken iakón:kwe, wáhi? Hen, Wári iontátiats ne thí:ken iakón:kwe. Sheienté:ri ken ónhka ok nè:ne Erisakwarí iontátiats? Hen. Kheienté:ri ónhka ok nè:ne Erisakwarí iontátiats. Ehtshienté:ri ken ne kí:ken rón:kwe? Iah, iah tehiienté:ri ne thí:ken rón:kwe. Nek tsi wakaterièn:tare tsi Sawátis ronwá:iats. Í: ó:ni iah tehiienté:ri nek tsi rinòn:we's. Oh nahò:ten sénha senòn:we's? Takò:s káton è:rhar? Sénha kenòn:we's ne takò:s tsi ní:ioht ne è:rhar. Tó:ske ken? Hen, tó:ske. Sénha ken senòn:we's ne kí:ken takò:s tsi ní:ioht ne ó:ia? Hen. Sénha kenòn:we's ne thí:ken takò:s tsi ní:ioht ne ó:ia. Ónhka sénha shenòn:we's, í:'i káton Wári? Sénha konnòn:we's ní:se tsi ní:ioht ne Wári. Ónhka sénha shenòn:we's tsi ní:ioht ní:'i? Iah ónhka sénha tekhenòn:we's tsi ní:ioht ní:se.